ଫିଡ୍ ବନେଇଛୁ, ଯୋଉଥିରେ ଆଜୋଲା ଅଛି। ଆଜୋଲା ଆମେ ଗାଈକୁ ଦେଇପାରିବା, ପୋଲ୍ଟ୍ରିକୁ ଦେଇପାରିବା, ଗୋଟରେ ବି ଦେଇପାରିବା। ତା ସହିତ ଆମେ ଗାଈକୁ, ସାର୍, ଘାସ ଚାଷ କରିପାରିବା, ଭେରାଇଟି ଅଫ୍ ଘାସ, ସାର୍, ପାରା, ମେଜ୍, ସାର୍, କାଉପି, ରାଇସ୍ ବିନ୍, ଏଇସବୁ ଭେରାଇଟିର, ସାର୍, ଘାସ। ଇଏ ସବୁ ଡାଲି ଜାତୀୟ ହେଇଗଲା, ସାର୍। ଆଉ ବାକି, ସାର୍, ସୁପର ନାପିୟର, ଯିଏକି, ସାର୍, 12-14 ଫୁଟ ହଉଛି ଘାସ। ତ ଆମେ ତାକୁ ଚପିଂ କରିକି, ସାର୍, ଗାଈକୁ ବି ଖାଇବାକୁ ଦେଇପାରିବା। ଆଉ ବାକି ରହିଲା, ଏଇଠି ଦେଖେଇବି, ସାର୍, ଦେଖନ୍ତୁ, ଯେତିକି ଆମେ ରଖିଛୁ, ସାର୍, ମକା ହେଇଗଲା, ପିଡ଼ିଆ ହେଇଗଲା, ଚୋକଡ଼ ଗୁଣ୍ଡ ହେଇଗଲା, ଏସବୁ ଆମେ ମିନିମାଲ ଜିନିଷ, ସାର୍। ଯଦି ଆମେ ଘରେ ବି, ସାର୍, ମାନେ, ବନେଇ ପାରିବା, ଗୋଟେ ଗାଈ ପାଇଁ ଆମେ ଦାନା ବନେଇ ପାରିବା। ତା ସହିତ, ସାର୍, ଆମେ କ୍ୟାଲସିୟମ ପାଉଡର ଆଉ ମିନେରାଲ ମିକ୍ସଚର ବି ଆମେ ଦେଇପାରିବା। ଆଉ ବାକି, ସାର୍, ଆମେ ଦେଖେଇଛୁ ଗୋଟେ ଲୋ କଷ୍ଟ ଚାଷୀ, ସାର୍, କେମିତି ଗୋଟେ, ମାନେ, ଫାର୍ମ ଗୋଟେ କରିପାରିବ, ସାର୍, ଲୋ କଷ୍ଟରେ। ଯେମିତିକି ଗୋଟେ ଚାଳ, ବାଉଁଶ ଆଉ ଚାଳ ପକେଇ ଗୋଟେ ସେ କରିପାରିବ ଘର। ଗାଈକୁ ଖାଲି, ସାର୍, ଲକ୍ସରୀ ଦରକାର, କମ୍ଫର୍ଟ ଦରକାର। ମାନେ, ଗାଈକୁ ଖାଲି ବର୍ଷା ଦିନେ, ସାର୍, ଟିକେ ରହିବା ପାଇଁ ଟିକେ ତଳେ ଦରକାର, ଆଉ ଖରା ଦିନେ, ସାର୍, ଛାଇ ଟିକେ ଦରକାର, ସେତିକି ଦରକାର। ସେତିକି ତ, ସାର୍, ଜଣେ ଚାଷୀ ଆରାମସେ କରିପାରିବ। ସେଇଠୁ ଜଣେ ଚାଷୀ ଯଦି ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବ, ହେଲେ କରିପାରିବ, ସାର୍, ଇଜିଲି। କାର୍ଡ ଗୋଟେ, card, biogas farming company, cow farm, dairy, advanced breeding technology. ଆଚ୍ଛା। ନମ୍ବର ଅଛି, ନମ୍ବର। ଆଜ୍ଞା, କାଣା କହିବେ? ଏଇଟା ଆଜ୍ଞା ପୁରା ଫିଟ୍। ହଁ, ଏଇଟା ଆମର ନିଜର ଫାର୍ମ। ଏଥିରେ, ଏଇଟା ମୁଇଁ ସିଦ୍ଧିକଣ୍ଠ ବେହେରା, ଆମର ଏଗ୍ରୋ ଇକୋ ଟୁରିଜମ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଅଛେ ଗୋବର୍ଦ୍ଧନ ବଡ଼ମାଲ ହାତିବାରି ପାଖେ। ତ ସେନ ଡାଏରୀଟା ଗୋଟେ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ, ଯେନ ପାଖାପାଖି ଆମର 35ରୁ ଉପରେ ଗିର୍ ଗାଈ ଅଛନ୍, ସାହିୱାଲ ସାତଟା ଗାଈ ଅଛନ୍। ଟୋଟାଲ ଆନିମଲ ଆମର 50ଟା ଉପରେ ଅଛନ୍। ଗୋଟେରୀ ଅଛେ, ପୋଲଟ୍ରି ଅଛେ। ସେନ ଏଗ୍ରୋ ଇକୋ ଟୁରିଜମ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଆଏ, ସେଥିର୍ଲାଗି ଆମର ପିକନିକ ଫେସିଲିଟି ବି, ସେନ ସବୁ ପ୍ରକାର ପିକନିକ ଫେସିଲିଟି ଅଛେ। ସେନ ବୋଟିଂ, ଟ୍ରେକିଂ ସବୁ କରିହେବା। ଆଉ ସେ ଜାଗାରେ ଏଛେନକା ରେଷ୍ଟୁରାଣ୍ଟ ଆଉ ରିସୋର୍ଟ ଅଣ୍ଡର କନଷ୍ଟ୍ରକ୍ସନ ଅଛେ, ଫାଇନାଲ ଷ୍ଟେଜରେ। ତ ସେ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟଟା 2 ମାସ ଭିତରେ ଇନାଗୁରେଟ ହେଇଯିବ, କମ୍ପ୍ଲିଟ। ଠିକ୍, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ପୌରାଣିକ ମତରେ, ତ ସେ ମତରେ ଚାଷ କରବା ଦ୍ୱାରା କାଣା ହଉଛେ, ମାନେ ଯେତେ ଚାଷୀ ପଲ୍ହା ପକଉଛେ, ପଲ୍ହାଟା ବେଶୀ ଏରିଆ କଭର କରୁଛେ, ବେଶୀ ପଲ୍ହା ଡ୍ୟାମେଜ ହଉଛେ, ଆଉ ପଲ୍ହା ଯେନ୍ ଘଞ୍ଚ ହିସାବେ ସେ ପକେଇ ଦଉଛେ, ତ ପଲ୍ହାର ଗ୍ରୋଥ ନାଇଁ ହେବା। ତ ଏଥିରେ ପଲ୍ହା ପକେଇଲେ କାଣା ହେବା, ସିଙ୍ଗଲ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଗଛ ସେ ଲଗଉଛେ। ତ ସିଙ୍ଗଲ ଗୋଟେ ଗଛ ସେ ଚାରା ପକାବା ଦ୍ୱାରା ଗଛଟା ହୃଷ୍ଟପୃଷ୍ଟ ହଉଛେ। ଆଉ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଲଗଉଛେ, ଚାରାଟା ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହଉଛେ, ତାର ପିକଅପ୍ ବଢ଼ିଆ ନଉଛେ। ଯେମିତିକି ଆମର, ମାନେ ଧାଡ଼ି କାଟି କାଟି ଯେମିତିକି ବି ଆମେ ପିଆଜ ଧରୁନ୍, ପିଆଜ ଚାରା ପଲ୍ହା ପକାଲା, ଟମାଟର ପଲ୍ହା ହଉ କି ମିର୍ଚା, ବାଇଗଣ, କିଛି ବି ହଉ, ତାକି ଆମେ ଆଗକୁ ଚାଷୀ ଏନ୍ତା ଖେଲିକିରି ପକେଇ ମାଟି ଇଏ କରିକିରି। ଏବେ କାଣା ହଉଛେ, ମାନେ, 2 ସିଏମ୍‌ରେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଗାର କଟା ହେବା, ଆଉ ମାଟିକେ ପୁରା ଗୁଣ୍ଡ କରି, ଖତ, ମାଟି, ବାଲି ସବୁ ସାନି କରି, ତାକେ ଏମିତି ଆମେ ଇଏ କରୁଛୁଁ। ତ ହେନ୍ତା, ଏବେ ଯେତେ, ମାନେ, ବୈଜ୍ଞାନିକ ଯେତେ ଯୁଗ ଆସିଲା, ଆମେ ସବୁ କୋକୋପିଟ୍‌ରେ, ମାନେ, ଟମାଟର, ବାଇଗଣ, ମିର୍ଚା, ଭେଣ୍ଡି ଚାରାନୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସବୁ ଆମର ସବୁ ଚାରା ଗୁଡ଼ାକ ପୁରା ଇଏ ହଉଛେ। ତ ଏଥିରେ ଗଛ ପୁରା ହୃଷ୍ଟପୃଷ୍ଟ ହଉଛେ, ଗଛ ଡ୍ୟାମେଜ ନାଇଁ ହେବାର, ଆଉ ଗଛଟା ଯେତେବେଳେ ହୃଷ୍ଟପୃଷ୍ଟ ହେଇକି, ମାନେ, ଆମେ ଜମିରେ ଲଗଉଛୁ, ଗଛ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହଉଛେ। ଇଟା କାଣା କହେସନ୍ ଇଟାକେ? ଏଇଟା କୋକୋପିଟ୍। କୋକୋପିଟ୍। ଇ ଜିନିଷଟା ଏଇଟା କାଣା? ବ୍ରିଞ୍ଜାଲ ଗଛ, ବାଇଗଣ। ବାଇଗଣ ଗଛ। ଆଜ୍ଞା। ହଉ, ଠିକ୍ ଅଛି। ଆଉ ଇ ସିଷ୍ଟମଟା କାଣା ଇଟା? ଏଇଟା ସାର୍ ଆମର ଡ୍ରିପ୍ ସିଷ୍ଟମ କୁହାଯାଏ, ଡ୍ରିପ୍। ହଁ। ବୁନ୍ଦା ଜଳସେଚନ ଯେନ୍ଟା ଆମେ କହୁଛୁଁ। ତ ଯେ, ମାନେ, ଧରୁନ୍ ଆପଣ କିଆରିରେ, ଧରୁନ୍ ଆପଣ ଟମାଟର, ବାଇଗଣ କିଛି ଗୋଟେ ଲଗାଲେ, ଆମର ପାଣି ବେଶୀ ଲାଗୁଛେ। ପାଣି ଲାଗବାର ଅପେକ୍ଷା ଆମର ଲେବର ବେଶୀ ବଢ଼ୁଛନ୍। ଯଦି ଆପଣ କେନ୍ସି ଗୋଟେ ପମ୍ପ ଚଲାଲେ ତ, ମାନେ, ଯେତେବେଳେ ପମ୍ପର ଧାରାଟା ଆସୁଛି, ତ ଗୋଟେ ଧାରାରେ ପାଣି ସବୁଆଡ଼େ ଦେଇ ନାଇଁ ପାରନ୍, ତ ସେ ପାଣି ସବୁଆଡ଼େ ଭାଙ୍ଗିଯିବା। ମୁଖ୍ୟ କଥା ହଉଛି କି ପାଣି ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ମାଟି, ମାନେ, ପାଣି ବଲଉଛନ୍, ଧରୁନ୍ ଯଦି ଗୋଟେ ଜାଗାରେ 100 ଟିନ୍ ପାଣି ଲାଗଲା, ତ ସେ ଜାଗାରେ, ମାନେ, 10 ଟିନ୍ ପାଣିରେ ସେ ଏରିଆ କଭର କରିଯିବା। ମାନେ, ଏ ଡ୍ରିପ୍ କରବା, ଯେମିତି ଆମେ ବୁନ୍ଦା ଜଳସେଚନ ଯଦି ଆମେ କରୁଛୁଁ, ଏବେ କାଣା ହେବା, ଗଛ ଯେନ ଲାଗୁଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ହିଁ ସବୁ, ମାନେ, ଇଟା, ମାନେ, ଚିପ୍ସ ଗୁଡ଼ାକ ଲାଗୁଛେ। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି, ମାନେ, ପାଣି ବି ଆମର କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ହେଇଗଲା, ଲେବର କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ହେଇଗଲା, ୱାନ୍ ଟାଇମ୍ ଯେନ ଆମର କିଛି ଆମର ଖର୍ଚ୍ଚାନ୍ତ ହଉଛେ, ଆଉ ସେଟା ପଛେ ଆଉ ଖର୍ଚ୍ଚାନ୍ତ, ମାନେ, କମି ଯାଉଛେ। ଏଥିରେ, ମାନେ, ଫର୍ଟିଗେସନ ଟ୍ୟାଙ୍କ ଅଛେ ଗୋଟେ, ମାନେ, ଚାଷୀ ଘରେ ଥାଇକିରି ସୁଇଚ ଟିପିକିରି ସବୁ, ମାନେ, ଚାଷକେ ପୁରା କଭର କରିପାରବା। ଆର୍ କହୁନ୍ ତ, କୋକୋପିଟ୍‌ରେ ଫଙ୍ଗଲ ଲାଗବାର ଚାନ୍ସ ଅଛେ? ନାଇଁ ସାର୍, ଫଙ୍ଗଲ ନାଇଁ ଲାଗେ। ଯେହେତୁ ଏଇଟା, ମାନେ, ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ଆମେ ତାକେ ପୁରା ବିଶୋଧନ କରିକି, ମାନେ, କୋକୋପିଟ୍ ଆମେ ସଜେଇକି ରଖିଲା, ବହୁତ କମ୍, ମାନେ, ଫଙ୍ଗଲ ଡିଜିଜ୍ ବି ବହୁତ କମ୍ ଲାଗେ। ଆଉ ଏଥିରେ, ମାନେ, ତାର ମାଟିର, ମାନେ, ମଏଶ୍ଚର ବି ରହୁଛେ, ଆର୍ଦ୍ରତା ରହୁଛେ। ଆଚ୍ଛା। ଚାରା ମରବାର ଲାଗି, ମାନେ, ଅସୁବିଧା କିଛି ନାଇଁ। ଏଇ କୋକୋପିଟ୍ କା ଆମେ ନିଜେ ବନେଇ ପାରମା କି କିନି ଲାଗସି, କେନ ମିଲବା? ଆମେ ବନେଇ ବି ପାରମା, ମାନେ, ଏଥିର୍ ଲାଗି ଆମର ସମ୍ବଲପୁରର ଯେନ୍ ଆମର ଉଦ୍ୟାନ କୃଷି ବିଭାଗ ଅଛେ, ଆମର ନୀଲଡୁଙ୍ଗୁରି ପଡ଼ିଆବାହାଲ ଆମର ଉଦ୍ୟାନ ପ୍ରଶିକ୍ଷଣ ଶିବିର ଅଛେ। ସେନ ଆମେ ଯେନ୍ମାନେ କି, ମାନେ, ଆମର ପିଲାମାନେ ବେକାରୀ ଅଛନ୍, ପାଠ ପଢ଼ିକିରି ଘରେ ବସନ୍, କିଛି ଧନ୍ଦା ନାଇଁ, ସେନ ସେଲ୍ଫ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍‌ର ଗୋଟେ ଆମର 6 ମାସିଆ ଟ୍ରେନିଂ ହଉଛେ, ମାସିକିଆ ଟ୍ରେନିଂ ହଉଛେ, ସେମାନେ ସେନ ଆତ୍ମନିଯୁକ୍ତି ପାଇକିରି ଆଇଲା ପରେ ଆମର ଯେନ୍ଟାକି ତ ମାନେ ସେମାନେ ପାଠ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ନେଇକିରି ଆସିଲେ, ତ ବ୍ୟାଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ ଲୋନ୍ କରିକିରି ବି ସେମାନେ ଶିବିର ଅଛେ। ସେନ ଆମେ ଯେନ୍ମାନେ କି, ମାନେ, ଆମର ପିଲାମାନେ ବେକାରୀ ଅଛନ୍, ପାଠ ପଢ଼ିକିରି ଘରେ ବସନ୍, କିଛି ଧନ୍ଦା ନାଇଁ, ସେନ ସେଲ୍ଫ ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ଟାଇପ୍‌ର ଗୋଟେ ଆମର 6 ମାସିଆ ଟ୍ରେନିଂ ହଉଛେ, ମାସିକିଆ ଟ୍ରେନିଂ ହଉଛେ, ସେମାନେ ସେନ ଆତ୍ମନିଯୁକ୍ତି ପାଇକିରି ଆଇଲା ପରେ ଆମର ଯେନ୍ଟାକି ତ ମାନେ ସେମାନେ ପାଠ ସାର୍ଟିଫିକେଟ୍ ନେଇକିରି ଆସିଲେ, ତ ବ୍ୟାଙ୍କ ମାଧ୍ୟମରେ ଲୋନ୍ କରିକିରି ବି ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଆତ୍ମନିଯୁକ୍ତି, ମାନେ, ଜୀବନ ବି ନିର୍ବାହ କରିପାରିବେ। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ଦେଖୁନ୍, ଚାଷୀମାନେ ଆଗ କାଣା କରୁଥିଲେ, ମାନେ, ଆମର ପୁରା, ମାନେ, ସେ ହେନ୍ତି ଚାଷ କରୁଥିଲେ, ମାନେ, ସେ ଆମର ଯେନ୍ଟାକି ତ ମାନେ ପୌରାଣିକ ମତରେ। ତ ସେ ମତରେ ଚାଷ କରବା ଦ୍ୱାରା କାଣା ହଉଛେ, ମାନେ, ଯେତେ ଚାଷୀ ପଲ୍ହା ପକଉଛେ, ପଲ୍ହାଟା ବେଶୀ ଏରିଆ କଭର କରୁଛେ, ବେଶୀ ପଲ୍ହା ଡ୍ୟାମେଜ ହଉଛେ, ଆଉ ପଲ୍ହା ଯେନ୍ ଘଞ୍ଚ ହିସାବେ ସେ ପକେଇ ଦଉଛେ, ତ ପଲ୍ହାର ଗ୍ରୋଥ ନାଇଁ ହେବା। ତ ଏଥିରେ ପଲ୍ହା ପକେଇଲେ କାଣା ହେବା, ସିଙ୍ଗଲ